Kapidang? Arík sém ila, profit padune pamane? Profit de. Iyong polo dokké dori, Lobo polo ara dolo, hothat Jeth, Ahar, Aun, Bhado ara dolo, ngoluk Mising tanié manggomba ami opínsin arík ísíng inamko ngolu kaikdo. Silokké video sopé appíngmé kumríksudung, takammé kumríksudung, nolukké airupé ayanam Jarsang Ao channel sopé. Majuli dokké Lakhimpur ara dolo, supak sé Kíjír polo, Bísíng polo ara solo, kangkanpé arík ísíng inamko kaikdung. Supak bojerungko ngolukké Mising tanié kotia tulinam ngolu kaikdung, al gínamém kaikdung, amdal enamém kaikdung, supak appíngé méladung, sé kapin aríkko. Ko nésí nésí baladung, rolo imlo kangkanpé bulu arík ísíng inamko kaikdung, arík sé appíng sé. Ngolukké Mising tanié kangkanpé sé arík sém iladung, appíngé supak lukosupola. Kai. Bísíng polo, Kíjír polo ara solo, ngolukké sé Lakhimpur Ronganodi mímbír kíri supak amdal enamko ngolu kaikdung. Sé kotia dé ajjongo dung. Supak ngolu sé mímbír ope so ngolu lukosupoma, ngolu éré al gíné Mising abu olém ngolu lukosuponidung, aro érésin Mising ané partyko amdangém leladung. Aro appíng sé, édíkko nolu kaikduji sé ngoluk tanié, ngoluk Mising tanié, bulu dítak dítak dolé sé arík sém idoniyé, éré agom gidém supak ngolu appíng kinpolai. Supak éré al gíné lo ngolu kinpoyé. Supak nolu tu kapang idung je sé bottarune sobo ako goru halko lo kangkanpé arík al gínamko ngolu kaikdung, bíkké dok ngolu kinponidung je nolu dítak dítak dolé sé arík sém idangne? Idak. Dítak dítak dolé no? Supak nolu sém édílo letoné amda sém? Ei 2-3 din so. 2-3 din so. Ebar no kei bighako bo létun? 2 bigha ko. 2 bighako. Sém nolu édílo gadyékun? 3 mah pisot. 3 mah lédu dolo. No siroko bo no al gídu bone? Siroko. Siroko bo no? Sém nolu machine dok kangkanpé asi lasar no? Lasar. Lasar no? Édém al gípodone gípomang? Gípodo. Gípodo no? Supak sémpélé udung je sé al gíné sé, oro karbar ngolu moi sané kosin ngolu kaikdung je bar moi sané bímsin ngolu agomém lukose. Bulu ali sémpé gagékula, bandi gékula, kangkanpé asi kíri sém bulu ríntum gékula, yumé, rokom 2-3 baji dobo darob gékula bulu asi muyupsun mogékula, kangkanpé sé arík sém bulu idong émna ngolu kinmodung. Nolukké arík sok aminém oko ko mílikta nolu amin dém, nolu arík sok amin dém? Amin dém jikong arík émta. No, nolu je aríkko idung, jen supak ngolu ludak jen amdang arík émdo, guni arík émdo. Jen nolukké arík sok amin dém lukité. Boro, boro amdang émdo. Boro? Boro. Nolu démílo proti bosore ido? Idak. Proti bosore? Proti bosore idak. Acha, moi sala no kapé? Moisa mapodo mapomang? Maporu ngorok buka addoko kagam na alep kigam nuna. Kigam nuna. Sém nolu tractor dugip suka? Tractor dugip suka. Supak ngolu kapadung Lakhimpur dokké Majuli, so district anyi dolo sémpé boro arík inam sém aipé ngolu kaikdung. Jen nolu sé arík sém ila, profit padune pamane? Profit dé, mul gatima baru, profit dak. Profit dang no? Profit dang. Démílo barika arík dém mapé sé arík sé aiyadangne, ne barika arík dé aiya dang? Boro keti sé aiyadung. No kei bighako moto singke dítak so? Singke dítak so 2 bigha ko. 2 bighako? Oi. 2 bigha do maximum oli odi dangoriko payé na no méladon? Dangori mon hisap po na irako na. Mon hisap po? অঁ। মোন হিচাপ মানে 50 মোন হ'ব। No démílo current dok motor asi lasardone, ne no aiké tulang machine dok mudon? Current dok larak. Current dok? Motor. Démílo sé édíkko koros ma? Koros dé kom dakbo na to ko. Kom dak? Jugar dé pati dé, agotko mono sumílo. No démílo rokom édí ahi dé no darabdon? Darabdon. Lomgam na darab péna bilang mane arík season e. Motor machine gíri mane pé start giye kula asi muyup su mébék dak? Mébékdak, 3ta bojat obo darab péna bilang. O, 3ta bojat obo na? O, déma aidak, sé kangkanpé ngolukké sé Ronganodi sok abu ako, bí aipé rokom dobo darob danna sé moiyém sadom na ludo. Oro karu, kangkanpé mímbír ope kosin amdangém leladung, bulumsin lukose je, jihetu Bísíng polo Kíjír polo ara dolo aipé sikirdak. Sé ngoluk Ronganodi sok mímbír kírdé bisona dolo kombolém gémapé, sweater gémapé, sémpé kangkanrune bottarune pothar solo bulu amdal enamko ngolu kaikdung. Bulukké do kínnidé, nolu sédi sikir sosin nolu sikir mapé kapé amdal leladu? Nolu sikir posumane? Posumang. Posumang no? Supak tu nolukké logoria homoniang, supak bulu bisona do sweater géla, kangkanpé bulu beauty parlour dolo mingmo kír alak kír narépé lagi émna bulu tu séla dudo. Nolu arík ísíngém je modu je nolu arík ísíng mébodak? Mébodang no? Démílo ngoluk Ronganodi mímbír kír sé lupak pénamé kama. Maksongémsin sodung, oi nitomémsin ko ludung, aro nolukké sé Tatiamora, Ronganodi sok Tatiamora dolung sé sing dítak solo poragémsin tíyé émna ngolu kíndong, édílo tíyé nolu? Tu Pagun last do poragém tíyé. Pagun last dolo poragém tíyé. Supak nolu porag ko pumang opé. Sé édíkko arík duji nolu dém lebodung? Aro amdangém lebodung no? Lebodung. O, lebodung. Aro karu, so ngo kapadung, kotia sé ako akongko mulík géna lenamko ngolu kaikdung. Sé sage yampur aipé botta aipé, aro am tukarésin arai aipé, sé bai koso kínne, nolu kapila ako akongko mulíkdun? Luto. Ngolu Jal Jeevan Mission kíro si kaikdak je bulu nolako mulík gékula kangkanpé asi binamko. Émpi kékula supak so boro arík solo bulu sémpé rule kani gékula bulu delivery pipe fitting ma bulu sémpé rule kani gékula asi bidam monamko ngolu kaikdung. Sé kapang irupé sé dora sé ajjoko mulé sugam, bitkum suébom na ngolum kínmodung. Oro sé ngolukké Mising abu ako bí ali galadung, bíkké do ngolu kínpoyé, jen barika polo dé ali gapoyarang ne supak gapoyarang, doying kírém, aro bulukké arík ísíng doying sing tapum tayé ké dodone domane, nokké do kínni poron. No jihetu ali galadung, aipé kostorupé. Kosto rangne? Kosto rak baru. Nolu sé arík sém ila, nolukké dukh bhagor kém lukipoto. Bagor dé, bagordak baru so. Dígín dígín bugin pé durom nésinma baru yubnam dém. Sikirdak. Supak kapiyén, upai nai. Boro keti mopénam pirungku. Eibar singke dítak so édíkko bari kitun? Aro motamuti 3 bighako biye bar ko. 3 bigha. Aro ara do édíkko payé émna no mésuda? Odo ara do 1 bigha do motamuti 30 mon. 30 monko payé. No kei bosor ké bika banse arík sé inam? Inam idubong baru. মোটামুটি 7 বছৰমান হৈছে এতিয়া। Tapum tayé ké dodangne domane? Tapum tayak dodak. Kintu tapum tayak donam dém kangge kangge medicine bipar abo. No motor use dune ne tula machine use dune? Motor, motor. Motor. Motor dé bojeko bill sayarang ne tula machine dokké besi kom koros yarang? Current dé ajjo kom yarak kintu current dé ajjoko nirdisto kakumang na. Odok légang aji jotil gamda ko da mane aiké tula machine démílo atí tension kamang na. Rígbo bolík dune bolíkmang? Rigbo bar supak pe ngo bolik mara ngokke jatra mara lenam. So mane ali gapuru, ali gapuru. Asi, asi bidam pamuru. Among grum ajo norom mofo pai. Acha, acha, acha. Demola sé ila dikko si kosto ma? Kosto mak baru. Ali tukna ajo kosto gam na. Ada sikir nam kosto. Sikir nam dé. Ali tuknam dé supak ajo jamala rak. No dilo darab don? 2 baji. 2 baji do. Jema 2 baji. Oro asi muyup suma do. Ondia ro ko muyup suma, muyup suma. Ondia 8ta ro muddo bar. Muddo no? Duma kintu supak asi dep. O, acha. Demola loge loge asi sémpé biran ge na tractor dukduk para oro pak. Supak demolo sé arík sok légang ngokolé na training ko, training up kané? Training mane training dé bikuma baru, motamuti 7 bosor ko bila ngolu supak training age pasul duné birung ko. Krishi bigyan ba agriculture nolu ohai modun, ohai moman, ba machine manggom ba jekun amda lena manggom ba oukhod manggom ba har hedem ba bulu biduné bimané? Ngolu pangkimang ba hedem. Ngoluké ji keti mosunam si aiké koroso. Aiké koroso na. Demolo Assam sorkar manggom Krishi Bigyan Kendro ohai mote ba mulai pé mapoi. Mapodak. Kintu 1000 to 500 ko birum sé kam na merang. PM Kisan padoné pama? Padak, padak ba. PM Kisan pado. Sage ima sé gai kubo sage. Gai kubo. Mapodu bo. Édém sage kotia rénai bo manggom ba, medicine rénai, ar rénai. Ar dak do ajo koros dakko poisa. No sé tractor dukduk moto, nokké goru al dangné kaman? Goru al dak. Dak. Al kom. Sé goru al kamanggom sage boru arík sé mina duné. Goru al ko dute mulai dabu. Moi sana ba. Tractor dé moi sana ko pai kuma. Jamala rak. Jamala rak. Ar aiyé noka akuno ali ge kumol aiyé. Amor ajo opor oyor dakbon no? Guta guta rakbon nai. Kintu ungko kir dolo, Bohag, Jet, Ahar, Aun kir among kir ungko suna, betpor sun do rakbon no? Bul ungko na duniya jel jel iya na? Jotil gamdak kubon na? Kosto rakom kintu kostor dokké phol padam na ngolu kibadung. Supak ngolu sé arík sém, Lakhimpur Majuli ara dolo Bojirungko sé arík inam sém ngo kaikdung. Aru maporu sin ngoluké sé Ronganodi among sokké Lakhimpur sokké Mising tani kíré sé ukum mumbo dumapé sémpé arík ising laipé jorito nam ko ngolu kaikdung. Guni arík imapé sémpé bulu tung hidung. Jen guni arík dolo riggo mobek daga supak so bulu doka bubek dané bubek mané mumbura lukitoka. Doka bubek dang bubek man? Séng bubek dang no? Kintu guni arík dé kosto yarangé, sé kosto yarang. Supak ngolu sé arík akoro gadura, sé Bojerungko sé Tatiamora area solo sémpé boru arík inam ko ngolu kaikdak. Jihetu arík ising dolo tung modir mosong Bojerungko kadak, duk bagoré Bojerungko kadak. Odo ara dolo éré duk bagor oukhod dé okor medicine némélo, oi nitom manggom, makso manggom aipot dialogue. Supak ngolu sé kampun gana duna, ngoluké sé Mising ané Mising omé sok ngolu nitom ko talidung, molik datuma. Rokom dokka ba nolu amda ledu bon? Rokom dokka ledu. Acha, kapin na nolu kotiang kíré aje jiko molik du lukito? Boru amdang aje. Boru amdang do mane aje jiko molik pénam? Molik pénam béjé. Oro ké barika arík do ali ali ko? Béjé béjé ko. Béjé béjé ko. Kala tungka ya dam kapaban sardo ya bonar. Dawai mata tungkang ko nom kapahi sulaya bonar. Iya, nunu ka pora kam si tuyem nang lo kinparon no, émpa Badu gasar manggom ba ukum ringgong moin sidu bon moin sumara. Moin sidu bo. Ora karsé arík sé manapé nolu lenga pam na madu bo? Lomdan na lenga gel, badu gasar tum gel, pora kena ain keraru bo. Gumrak soil sidu bon soil sumara. Soil sidu bo. Noluk Tatiamora dolu sé sage aipé dírbí mé boda? Ma boda. Arík isingém si ijoda? Ijoda, ijoda. Ar ané kíri sar nitom tomjoda? Tomjoda. Maksong mi sojoda? Sojoda. Ar lakor dé molik kito? Ya yang kum ya pa. Ajo! Oi, oi. Bodong ai, bodong la dos muk subai, mangkum pala sinta, oino masino tuna. Airu bai pamanamoi, mayanam dong manamoi. Oino masino duboi.Oh Iya, no jiyori dokké nitom modungan ya? Modang ai rempe. Aku anni ko? Orok supak moya dubon na? Orok karu ngolu so kotia joné kírém sin ngolu agom luko sé, karon bulu thulukké mote tokké bulu kotiangém jona ngolu kaikdung, aru ngolu kotia joné operok sin ngolu taiyé, aru kotia buné operok sin ngolu agom taiyé. Sémpé kotia jona ngolu kaikdung, jesa cement bali jonané tagari dalo, sémpé kotiangém jodu no? Kostora, kostora. Kostora no? Ekdom kostora lopak dé gula mane aru kisu. Aida gua, sira, keita robo aru kisu. Rokom pasta robo. Rokom pasta robo. O, rokom jona bo. Sira no video sé jona bo na. O, aida gua. Supak ngolu sé kotia arík sobo gadung. Kotia buporuné bupomané? Kotia buporu. Pora gom ki hoy mane ki, kotia asé olop sabodhan bubek dak. Karon kotia asé kumoliyal dung aru butu dak. Orok léga apa mane boru arík mopom mulo ajo kotia ranggom mane kala tala pari bek dak. Aru budak to aru bohut carefully bubek dak. Karon kotia dedak pisot kotia to aikuma. Aikuma, ma kotia opor depend kore ন? কঠীয়াৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰে। অ, kotia jodi aikang kan jodi busa lamul buya ayom pa buya, arík dé sin aiyé. Aiyé. Aru tuka dé si aiyé no? Tuka dé si aiyé. Order sipak mano? Lenam do opor depend kore aru. Kotia sén nudil parikan, maximum holeyo ek mang ki khabo? 1 ma 15 din ba 1 ma 10 din oro kotia bukan dakbon na. O, acha, acha, acha. Sur sake no ira sai rikbo bolik tang no? Ira rikbo bolik tang siro jai 15 joni ko ba am lené lellu. Kotia bubir bona. Acha. So bupula amang amna. O, ejono bupula angko mai, émpina turé si budum sula dung, bíkké babu dé. Kangkano bese lambo riyar solo bula arík semi dung.